Stòiridh, deiseil airson stòiridh, èigh, leugh. Leugh! Halò a h-uile duine! Fàilte dhuibh gu Leugh is Seinn còmhla riumsa, Linda. Tha mi an dòchas gu bheil sibh uile gu math an-diugh, agus gu bheil sibh deiseil airson mo chuideachadh le stòiridh dìreach an ceartuair. Ach an toiseach, tha sinn a' dol a ghabhail òran no dhà còmhla. 'S tha sinn a' dol a thòiseachadh le Halò a h-uile duine, halò a h-uile duine, ciamar a tha sibh an-diugh? A bheil na làmhan agaibh a' smèideadh? Math dha-rìribh, nach tòisich sinn ma-thà? Halò a h-uile duine, halò a h-uile duine, ciamar a tha sibh an-diugh? Halò a h-uile duine, halò a h-uile duine, ciamar a tha sibh an-diugh? Ai, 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 ciamar a tha sibh an-diugh? Ai, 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 ciamar a tha sibh an-diugh? Aon turas eile. Halò a h-uile duine, halò a h-uile duine, ciamar a tha sibh an-diugh? Halò a h-uile duine, halò a h-uile duine, ciamar a tha sibh an-diugh? Ai, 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 ciamar a tha sibh an-diugh? Ai, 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 ciamar a tha sibh an-diugh? Math fhèin, a h-uile duine. Ciamar a tha sibh an-diugh? Tha gu math? Math fhèin, nach seinn sinn còmhla ma-thà? Ciamar a tha thu? Tha gu math. Ciamar a tha thu? Tha gu math. Ciamar a tha thu? Tha gu math. Tha gu math, tapadh leibh. Ciamar a tha thu? Tha gu math. Ciamar a tha thu? Tha gu math. Ciamar a tha thu? Tha gu math. Tha gu math, tapadh leibh. Ò, sgoinneil, a h-uile duine. Uill, saoil a bheil mo charaid Muncaidh gu math an-diugh? Tha mi a' smaoineachadh gum feum sinn èigheachd. A bheil sibh deiseil agus èigh sinn uile, a Mhuncaidh? Às dèidh a trì. A h-aon, a dhà, a trì, a Mhuncaidh! Ò, càit a bheil e? Feuchaidh sinn a-rithist, 's dòcha gun nochd e an turas seo. A h-aon, a dhà, a trì, a Mhuncaidh! Bheil sibh ga fhaicinn? Càit an deach e? Aon turas eile. A h-aon, a dhà, a trì, a Mhuncaidh! Ò, halò, a Mhuncaidh, an robh thu a' falach? Bha, ò, ach 's e Muncaidh. A bheil thu gu math an-diugh? Tha, ò, nach math sin. 'S a bheil thu airson òran a ghabhail còmhla rinn? Tha, tha, ò, glè mhath. Uill, nach seinn sinn, Ma tha thu deiseil airson stòiridh. Tha thu ceart, a Mhuncaidh. Buail do làmhan. Faodaidh tusa sin a dhèanamh cuideachd, nach seinn sinn còmhla. Ma tha thu deiseil airson stòiridh, buail do làmhan. Ma tha thu deiseil airson stòiridh, buail do làmhan. Ma tha thu deiseil airson stòiridh, deiseil airson stòiridh, deiseil airson stòiridh, buail do làmhan. Ma tha thu deiseil airson stòiridh, gnog do cheann. Ma tha thu deiseil airson stòiridh, gnog do cheann. Ma tha thu deiseil airson stòiridh, deiseil airson stòiridh, deiseil airson stòiridh, gnog do cheann. Ma tha thu deiseil airson stòiridh, sìnn suas. Ma tha thu deiseil airson stòiridh, sìnn suas. Ma tha thu deiseil airson stòiridh, deiseil airson stòiridh, deiseil airson stòiridh, sìnn suas. Ma tha thu deiseil airson stòiridh, stamp do chasan, Aon, dhà, ma tha thu deiseil airson stòiridh, stamp do chasan. Aon, dhà, ma tha thu deiseil airson stòiridh. Deiseil airson stòiridh, deiseil airson stòiridh, stamp do chasan. Aon, dhà. Ma tha thu deiseil airson stòiridh, èigh, leugh, leugh. Ma tha thu deiseil airson stòiridh, èigh, leugh, leugh. Ma tha thu deiseil airson stòiridh, deiseil airson stòiridh, deiseil airson stòiridh, èigh, leugh, leugh. Ò, math dha-rìribh! 'S math a rinn sibh, agus 's math a rinn thusa cuideachd, a Mhuncaidh. Tapadh leat airson ar cuideachadh. Chì sinn a-rithist thu. Tìoraidh an-dràsta, a Mhuncaidh. Tìoraidh. Math dha-rìribh, a h-uile duine. Uill, tha an t-àm againn sùil a thoirt feuch dè th' anns a' bhogsa bhuidhe an-diugh. A bheil sibh deiseil? Ò! Tha am bogsa buidhe trom, ach saoil dè tha na bhroinn. Nach can sinn an rann againn còmhla? Dè th' anns a' bhogsa bhuidhe? Aon, dhà, trì, ceithir. Dè th' anns a' bhogsa bhuidhe? Aon, dhà, trì, ceithir. Saoil an tomhais sibh dè tha na bhroinn? Ò, 's e beathach a th' ann. Mathan air choreigin. Mathan a tha dubh agus geal, agus tha ainm a' tòiseachadh le P. P airson panda, 's e! Ò, càit an deach e? A bheil sibhse a' faicinn panda an àite sam bith? Ò, ò, halò, seo, seo e! Tha panda anns an stòiridh againn an-diugh. Seo Eric, 's e Eric an t-ainm a th' air a' phanda anns an stòiridh againn. Nach can sibh halò ris? Halò, Eric! Chì sinn thu dìreach an ceartuair anns an stòiridh againn. Sin ma-thà Eric. Tìoraidh an-dràsta, Eric. Ò, saoil cò tha còmhla ri Eric anns an stòiridh againn ge-tà. Nach can sinn an rann againn aon turas eile? Dè th' anns a' bhogsa bhuidhe? Aon, dhà, trì, ceithir. Dè th' anns a' bhogsa bhuidhe? Aon, dhà, trì, ceithir. Ò, tha caraid aig Eric. Beathach eile a tha seo, le cluasan fada, agus tha am beathach a tha seo uabhasach math air ruith agus air leum. Bheir mi tuairmse dhuibh. 'S e, 's e coineanach a th' ann. Coineanach! Ò! Càit an deach an coineanach againn? Ò! Halò! Seo, tha coineanach anns an stòiridh againn. Seo Flòraidh. Caraid Eric. Nach can sibh halò ri Flòraidh? Halò, a Fhlòraidh! Shin thu! Bidh sinne a' faicinn Flòraidh anns an stòiridh againn dìreach an ceartuair. Tìoraidh an-dràsta, a Fhlòraidh. Tìoraidh! Uill, nach suidh sibh agus nach dèan sibh deiseil airson an stòiridh againn, mu dheidhinn Eric agus Flòraidh. Seo ma-thà an stòiridh a tha sinne a' dol a leughadh an-diugh. Splais aig Eric. Stòiridh le Emily Mackenzie. Chaidh an tionndadh Gàidhlig a dhèanamh le Joanne Nic a' Ghobhainn, agus taing do dh'Acair airson cead a thoirt dhuinn an stòiridh seo a leughadh an-diugh. Saoil dè tha Eric gus a bhith ris san stòiridh ma-thà? Tha mise a' smaoineachadh gu bheil e a' dol dhan amar-snàimh, ach nach fhaigh sinn a-mach. Ò, halò, Eric! A bheil thu deiseil airson an stòiridh againn? Tha, nach math sin. Tha, agus sinne. Seo sinn ma-thà. Bha Eric fo uallach mòr, ò, Eric bochd. Bha fuaimean tron oidhche a' cur uallach mòr air. Bha uallach air gu lorgadh e damhan-allaidh na bhòtannan. Ò, damhan-allaidh! Ò, ò, Eric bochd. Bha uallach air gun deigheadh e air chall anns a' phàirc cuideachd. Ò, bhò. Ach b' e an rud a bu mhotha a bha a' dèanamh dragh dha, a bhith a' feuchainn rudan ùra. Chunnaic e ribbit, ribbit, losgann. Ò, losgann mar seo. "Ribbit, ribbit," losgann a bha math air leum. "Ò, cha toil leam iad," arsa Eric. An uair sin chunnaic e each. "Nè!" Ò, cha do chòrd sin ris nas motha. Gu fortanach, bha bana-charaid a bha calma agus còir aig Eric. Seo i. Agus bha i ag iarraidh gu dùrachdach gum biodh esan calma cuideachd. Cha robh uallach fon ghrèin air Flòraidh. Ò, cha robh. Agus bha Eric dhen bheachd gun robh Flòraidh dìreach savvy. B' e Diluain a bh' ann, agus bha Flòraidh ag iarraidh a dhol a chluich dhan an lòn shalach. Ach bha uallach air Eric gum fàsadh na brògan aige salach. "Nach toir thu a chreids gur e uircean a th' annad?" arsa Flòraidh. "Mar seo. Uircean a th' annad a' roiligeadh san t-salachar air neo each-aibhne fiù 's. Siuthad, siuthad," arsa Flòraidh. Ò, 's cha b' fhada gus an robh Eric a' sploiseadh agus a' splaiseadh às na lòin còmhla ri Flòraidh. Ò, abair spòrs. Thàinig an uair sin Dimàirt. Agus bha uallach air Eric nach còrdadh am biadh a chuir a mhàthair air a' cheapaire ris. Ò, 's toil leamsa ceapairean, tha iad blasta. Saoil dè bh' air a' cheapaire aig Eric? Ò, tha mi a' smaoineachadh gur e mil a th' ann. "Nach toir thu a chreids gur e mathan a th' annad, Eric? Siuthad," arsa Flòraidh. "Mathan coltach ris an seo. Ò, tha mathan dèidheil air mil agus tha iadsan mòr agus làidir. Geallaidh mise dhut gu bheil an ceapaire agad air leth càilear, air leth blasta." Uill, dh'èist Eric ri Flòraidh. Agus seall, ghabh e pìos dhen cheapaire. Ò, cha robh e cinnteach an toiseach, ach nuair a dh'ith e pìos, nuair a ghabh e cùbag às, bha Flòraidh ceart. Bha mil air leth blasta. Nuair a thàinig Diciadain, bha Eric fo uallach gun robh am frèam-streap àrd a' fàgail a ghlùinean, ò, a' gliogadaich. Bha an t-eagal air a dhol air frèam-streap àrd, obh, obh, obh. Ach bha Flòraidh còmhla ris agus thuirt ise ris, "Nach toir thu a chreids gur e damhan-allaidh a th' annad?" Ò, coltach ris an damhan-allaidh seo. "Damhan-allaidh air lìon biastail steigeach. An uair sin, cha tuit thu dheth." Uill, rinn Eric sin agus seall, shreap e suas àrd. Mun àm a ràinig Diardaoin, bha uallach air Eric mun dorchadas. Ò, bha an t-eagal air, an dorchadas eagalach. "Nach toir sinn a chreids," arsa Flòraidh, "gur e cailleach-oidhche a th' annainn? Ò, coltach ris an seo, cailleach-oidhche a' dol twit twoo, twit twoo, twit twoo." Ò, agus le chèile bha iad a' sgreuchail agus ag èigheach, "Twit twoo, twit twoo, twit twoo." Ach dè thachair Dihaoine? Ach gun tàinig rudeigin sa phost a chuir Eric fo throm uallach. Saoil dè thàinig sa phost? Nach fhaigh sinn a-mach. Dè bh' ann ach, wow! Cuireadh gu pàrtaidh snàimh! Wow! Robh thusa riamh aig pàrtaidh? Tha pàrtaidh spòrsail, nach eil? Ach bha am pàrtaidh a bha seo a' cur uallach air Eric. Ò, pàrtaidh ann an amar-snàimh a bh' ann. Seo am fiathachadh, seo an cuireadh. Tha e ag ràdh, "Bidh splois ann, bidh splais ann. Gu mo charaid Eric. Tha thu a' faighinn cuireadh gu pàrtaidh snàimh, pàrtaidh ann an amar-snàimh." Wow! Pàrtaidh Desmond agus Raymond aig 2 uair feasgar Disathairne ann an Amar-snàimh nan Searbhadairean Boga. Chì mi ann thu, cuimhnich air do shearbhadair. Uill, abair cuireadh spòrsail ach, ò, cha robh Eric cinnteach idir. Chuir seo ceann Eric na thuaineal. Dè ma dh'fhàsas am bian agam fliuch? Dè ma thèid uisge nam shùilean, smaoinich Eric, no dè ma thòisicheas mi ri dhol fon uisge? Ò, bha eagal air Eric bochd. Ò. Ach thàinig Flòraidh agus bhruidhinn ise ris, 's thuirt i, "Carson nach tèid sinn dha na bùithtean gus an ceannaich sinn aodach snàimh dhut?" Ò, uill, chaidh iad dha na bùithtean. Ach cha tug fiù 's a' bhriogais a b' fheàrr a bha a' còrdadh ris toileachas sam bith do dh'Eric bochd. Seall, tha e fhathast a' coimhead rudeigin iomagaineach 's an t-eagal air. "Ta-da!" arsa Flòraidh. "Seall! Ceap snàimh le dìneasar air! Rar! Cumaidh seo do bhian tioram agus do cheann agus dè do bheachd air na gogalan seo?" Dè an dath air na gogalan? Tha iad dearg. Tha, tha iad dearg. Gogalan dearg do dh'Eric. Ach bha Eric fhathast fo uallach gus, saoil dè thachair? Fhuair e lorg air rudeigin a chuidicheadh e 's e snàmh. "Och," thuirt e, "tha sin tòrr nas fheàrr a-nis." Bha fiù 's fiamh a' ghàire air Eric. Bha e deiseil agus deònach airson a' phàrtaidh a-nist. Uill, thàinig latha a' phàrtaidh, sin Disathairne. Mu dheireadh thall ràinig iad an t-amar snàimh, seall. Desmond agus Raymond 's iad deiseil airson a' phàrtaidh aca. Ò! Uill, bha splash ann, agus bha splosh ann, agus splash, agus splosh anns an amar snàimh. Leum a h-uile duine a-steach, a h-aon, a dhà, a trì, splash! Ach shuidh Eric bochd aig oir an amair. Ò. Nach toir thu a chreidsinn gur e leumadair-mara a th' annad, arsa Flòraidh. Ò, coltach ris an leumadair-mara seo. Halò! No ròn, no cearban, no turtar fiù 's, arsa Flòraidh. Tha iadsan uile math air snàmh. A bheil thusa math air snàmh? Ò, tha mi gu math cinnteach gu bheil. Uill. Ach an turas seo, cha robh Eric a' faireachdainn càil nas calma le bhith toirt a chreidsinn gur e creutair eile a bh' ann. Chuir e òrdag dhan uisge, agus an uair sin chuala e Flòraidh ag ràdh, "Bidh tu fhèin am balach, Eric, siuthad!" Ghabh e anail làn, anail mhòr, anail mhòr chalma. Ò, agus an uair sin, splash! Bha e anns an uisge, agus bha e gu math, math moiteil às fhèin. Gus, ò, dè thachair? Dè thachair? Dè thachair? Gus an do shlaighd Sam ann an lòn. Bhuail esan ann an Desmond agus thug e air Raymond leum a-steach. Rinn Raymond bocadaich air Betty, a thuit an comhair a cùil dhan bhàta, agus sgèith Susie tron adhar gus an do bhuail i ann an Eric. Pop! Obh, obh, agus chaidh a h-uile duine sàmhach. Ò, ach bha rudeigin iongantach air tachairt. "Seall," arsa Eric ri Flòraidh. "Tha mi snàmh leam fhìn." Ò, chan eil feum agam air crios rubair no dad airson mo chuideachadh. Seall! Cha robh e a-riamh a' faireachdainn cho calma. Ach an uair sin chunnaic e Flòraidh bhochd. Seall! Cha do fhreagair Flòraidh, oir bha i na seasamh aig mullach slide a bha gu math, math àrd. Ò, agus i ceart mar gun robh i fo uallach mòr, mòr, bha an t-eagal oirre fhèin. Ò, arsa Flòraidh. Gu fortanach, bha fios aig Eric dè chanadh e. Nach toir sinn a chreids gur e cinn-fhionn a th' annainn? Ò, coltach leis an ceann-fionn seo. Coltach leis a' cheann-fhionn. Ò, halò. Nach cuir sinn an ìre gur e cinn-fhionn a th' annainn, arsa Eric. Tha iadsan uabhasach math air a bhith a' slaighdeadh. Rinn Flòraidh gàire. A bheil fhios agad dè tha seo, Eric? arsa Flòraidh. Tha mi a' smaoineachadh gur e deagh bheachd a tha sin. An dèidh làn anail a ghabhail, agus làmh ann an làimh, chunnt Flòraidh agus Eric gu trì. Nach dèan sinn an aon rud? A h-aon, a dhà, a trì, agus splash! Wee! Woo! Agus splash eile. Chaidh iad sìos an slide coltach ri cinn-fhionn. Ò, rinn iad a' chùis, 's iad a' slaighdeadh sìos dhan uisge còmhla. Oir, arsa Eric le fiamh a' ghàire air aodann. Ò, tha fìor charaidean an-còmhnaidh ann do chàch a chèile nuair a tha feum orra. Ò, agus nach eil sin fìor? Bha Flòraidh daonnan ann do dh'Eric agus Eric daonnan ann do Flòraidh cuideachd. Abair sgeulachd no dhà. Saoil a bheil caraidean eile còmhla ri Eric agus Flòraidh an-diugh? A bheil thusa a' faicinn caraidean sam bith? Ò! Cù! Math fhèin! Tha mise a' smaoineachadh gun gabh sinn gu na beathaichean. Nach seinn thu còmhla rium? Bidh cù ag ràdh woof, woof, woof. Bidh cù ag ràdh woof, woof, woof. Bidh cù ag ràdh woof, woof, woof. Dè bhios cat ag ràdh? Bidh cat ag ràdh meow, meow, meow. Bidh cat ag ràdh meow, meow, meow. Bidh cat ag ràdh meow, meow, meow. Dè bhios, ù, càl a' choirce ag ràdh? Bidh cailleach-oidhche ag ràdh twit, twoo, twit, twoo. Bidh cailleach-oidhche ag ràdh twit, twoo, twit, twoo. Bidh cailleach-oidhche ag ràdh twit, twoo, twit, twoo. Dè bhios caora ag ràdh? Bidh caora ag ràdh mè, mè, mè. Bidh caora ag ràdh mè, mè, mè. Bidh caora ag ràdh mè, mè, mè. Dè bhios, ù, muc ag ràdh? Bidh muc ag ràdh oink, oink, oink. Bidh muc ag ràdh oink, oink, oink. Bidh muc ag ràdh oink, oink, oink. Dè bhios bò ag ràdh? Bidh bò ag ràdh mù, mù, mù. Bidh bò ag ràdh mù, mù, mù. Bidh bò ag ràdh mù, mù, mù. Dè bhios, ù, leòmhann ag ràdh? A bheil do spuirean deiseil? Bidh leòmhann ag ràdh rar, rar, rar. Bidh leòmhann ag ràdh rar, rar, rar. Bidh leòmhann ag ràdh rar, rar, rar. Dè bhios, ù, crogall ag ràdh? Bidh crogall ag ràdh brag, brag, brag. Bidh crogall ag ràdh brag, brag, brag. Bidh crogall ag ràdh brag, brag, brag. Sin a bhios crogall ag ràdh. Tapadh leat, a chrogaill, chì sinn a-rithist thu. Tìoraidh an-dràsta. Ò, math dha-rìribh, a h-uile duine. Uill, tha mi a' smaoineachadh gu bheil an t-àm agaibh seasamh. Tha sinn a' dol a ghabhail òran no dhà eile nar seasamh. Siuthadaibh! Sgoinneil, a h-uile duine, a bheil sibh deiseil ma-thà? Tha sinn gus òran no dhà eile a ghabhail nar seasamh. Nis, bha Eric agus Flòraidh trang a' splaiseadh anns an stòiridh againn. Mar sin, tha sinn a' dol a ghabhail òran ùr mu dheidhinn a bhith a' spliseadh 's a' splaiseadh. Anns an amar, an uair sin anns an t-sinc, agus mu dheireadh ann an lòn. Saoil a bheil Muncaidh gus ar cuideachadh leis an fhear seo? A Mhuncaidh, ò, tha thu sin, glè mhath, an cuidich thu sinn leis an òran seo ma-thà, a Mhuncaidh, a bheil thu deiseil? Tha. A bheil sibhse deiseil? Math fhèin, tha e a' dol mar seo. Splish agus splash, splish, splash. Splish agus splash anns an amar. Gluais do làmhan 's breab do chasan. Splish agus splash anns an amar, splish, splash. A-nis anns an t-sinc, sinn a' nighe ar làmhan. Splish agus splash, splish, splash. Splish agus splash anns an t-sinc. Nigh do làmhan le uisge agus siabann, splish agus splash anns an t-sinc, splish, splash! Agus mu dheireadh, ann an lòn, 's toil leatsa a bhith a' leum sna lòin, nach toil, a Mhuncaidh, ho, ho! Splish agus splash, splish, splash! Splish agus splash ann an lòn. Leum ann an lòn, leum ann an lòn, splish agus splash ann an lòn, splish, splash! Ho, ho, math dha-rìribh, a h-uile duine. Tapadh leat airson ar cuideachadh, a Mhuncaidh. Chì sinn a-rithist thu. Tìoraidh! Uill, bha Flòraidh an coineanach anns an stòiridh againn an-diugh. Saoil a bheil an coineanach a' tighinn timcheall airson an ath òran againn? Ò, tha mi a' faicinn cluasan! Halò! A bheil thu deiseil, a choineanaich? 'S fìor thoil le coineanach a bhith a' ruith, mar sin tha sinn a' dol a sheinn. Tha mi a' ruith, ars an coineanach, tha mi a' ruith. A bheil sibhse deiseil? Ruith air a' spot ma-thà. A h-aon, a dhà, a trì. Tha mi a' ruith, ars an coineanach, tha mi a' ruith. Tha mi a' ruith, ars an coineanach, tha mi a' ruith. Tha mi a' ruith, ars an coineanach, a' ruith, ars an coineanach, a' ruith, ars an coineanach, tha mi a' ruith. Ò, math dha-rìribh. Saoil a bheil beathach eile no caraid eile còmhla ris a' choineanach an-diugh? Ò, saoil dè tha dol a nochdadh. Ò, iasg! Cha bhi iasg a' ruith, bidh iasg a' snàmh. A bheil sibh deiseil? Tha mi a' snàmh, ars an t-iasg, tha mi a' snàmh. Tha mi a' snàmh, ars an t-iasg, tha mi a' snàmh. Tha mi a' snàmh, ars an t-iasg, a' snàmh, ars an t-iasg, a' snàmh, ars an t-iasg, tha mi a' snàmh. Math dha-rìribh. Dè eile a tha dol a nochdadh? Ò, feòrag. Tha feòrag uabhasach math air streap. Tha mi a' streap, ars an fheòrag, tha mi a' streap. Tha mi a' streap, ars an fheòrag, tha mi a' streap. Tha mi a' streap, ars an fheòrag, a' streap, ars an fheòrag, a' streap, ars an fheòrag, tha mi a' streap. Math fhèin! Dè eile a tha gus tighinn ma-thà? Ò, saoil an, ò, eun! Bidh eun a' sgèith, a bheil sibh deiseil? Tha mi a' sgèith, ars an t-eun, tha mi a' sgèith. Tha mi a' sgèith, ars an t-eun, tha mi a' sgèith. Tha mi a' sgèith, ars an t-eun, a' sgèith, ars an t-eun, a' sgèith, ars an t-eun, tha mi a' sgèith. Math dha-rìribh, a h-uile duine. Wow! Abair beathaichean. A bheil sibhse a' fàs sgìth fhathast? Cumaibh oirbh ma-thà. Dè eile a tha dol a nochdadh? Ò, losgann! 'S fìor thoil le losgann a bhith a' leum. Tha mi a' leum, ars an losgann, tha mi a' leum. Tha mi a' leum, ars an losgann, tha mi a' leum. Tha mi a' leum, ars an losgann, a' leum, ars an losgann, a' leum, ars an losgann, tha mi a' leum. Ò, sgoinneil! Nis, cò tha dol a nochdadh? Ò, tha an coineanach air tilleadh, a bheil sibh deiseil? Tha mi a' ruith, ars an coineanach, tha mi a' ruith. Tha mi a' ruith, ars an coineanach, tha mi a' ruith. Tha mi a' ruith, ars an coinneach, a' ruith, ars an coinneach, a' ruith, ars an coinneach, tha mi a' ruith. Ò, math dha-rìribh! 'S math a rinn thu, a Choinnich, tapadh leat, tìoraidh an-dràsta. Ò, 's math a rinn sibh, faodaidh sibh suidhe a-nis. A-nis, tha sinn a' dol a ghabhail òran mu dheidhinn aodann bòidheach. Tha aodann bòidheach aig a h-uile duine agaibhse. Mar sin, seall dhomh far a bheil do shùilean. Seo. Càit a bheil do chluasan? An seo. Càit a bheil do shròin? Seo i. Agus do bheul? An seo. Nach seinn sinn còmhla? Sùilean, cluasan, sròin is beul, sròin is beul, sròin is beul. Sùilean, cluasan, sròin is beul, aodann bòidheach. A-rithist. Sùilean, cluasan, sròin is beul, sròin is beul, sròin is beul. Sùilean, cluasan, sròin is beul, aodann bòidheach. Ò, 's math a rinn sibh uile. Uill, tapadh leibh airson a bhith còmhla rium an-diugh airson Leugh is Seinn. Tapadh leibh airson mo chuideachadh leis na h-òrain agus leis an stòiridh againn cuideachd mu dheidhinn Eric agus Flòraidh. Tha e daonnan math deagh charaid a bhith agad airson do chuideachadh le rudan nach eil cho furasta. Is cuiridh mi geall gu bheil deagh charaidean agaibhse cuideachd agus gu bheil sibhse còir agus laghach ri na caraidean agaibhse. Uill, tha ùine agam dìreach airson aon òran eile. Tìoraidh a h-uile duine, tìoraidh a h-uile duine, chì sinn sibh a-rithist. Agus saoil an tig Muncaidh còmhla rinn airson an òran mu dheireadh, a bheil e timcheall? Ò, tha sin, a Mhuncaidh, math fhèin, nach seinn thu còmhla rinn ma-thà. Làmhan a' smèideadh, tìoraidh a h-uile duine, tìoraidh a h-uile duine. A h-aon, a dhà, a trì. Tìoraidh a h-uile duine, tìoraidh a h-uile duine, chì sinn sibh a-rithist. Tìoraidh a h-uile duine, tìoraidh a h-uile duine, chì sinn sibh a-rithist. Ai, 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 chì sinn sibh a-rithist. Ai, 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 chì sinn sibh a-rithist. Tapadh leibh a h-uile duine agus tapadh leat airson mo chuideachadh cuideachd, a Mhuncaidh. Chì sinn a-rithist sibh, cumaibh oirbh a' leughadh. Tìoraidh!